Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. Ahorita vamos a tomar una decisión. Nupya ga o̱tꞌwi ngutꞌa nꞌar nköhi. Hadi, Pedro, hadi. Ah, Goyo. Di johya di o̱de ir hñö. Ne te mu̱ gi mö di ge ya ntꞌa̱ni? Xta lei ko ar njöpkaso. Ár ndu̱i hindi ꞌbu̱i nkontra. Wa ntho, gi tso̱mi. Hanja ga xiꞌi. Tobe ar tsa̱ ga nuwi ꞌra ya ntsꞌoni. Te mu̱ nöꞌö hingi ho? Tange nöꞌö hingi ho? Nupya ga ñꞌe̱ntꞌwi ngutꞌa ga nthandi. Masꞌar za̱ ga ñꞌe̱ntꞌwi mꞌe̱fa. Ga ntha̱wi hö di ge nꞌar nthe̱, ne ga ñöwi di ge gatho manꞌagi. Mahyoni ga thöhwi, ha majöni di ge ar nthe̱. Ne mahyoni ga ntsa̱mburrasowi, di ge gatho manꞌagi. Di mö hö, pe hamꞌu̱ ga nthe̱wi? Di ne, pe hamꞌu̱ dar tsa̱ ga nthe̱wi? Ar xudi ngu ar 3 xtinde. Ja ri ofisina.